Талунся луныс пасйӧм календарьын кыдз ас гӧгӧрись вӧр-ва дорйян да экологгезлӧн лун. Пӧръятӧны сійӧ 1973 годсянь му вылісь 100-ся унажык странаын. Сы йылісь, кытшӧм экологическӧй обстановка видзсьӧ Кудымкарын, ми сёрнитімӧ кар администрацияись юралісь экологкӧт. Кудымкар паськалӧ, и нельки виль микрорайоннэз строитӧм коста ны бокын лӧсьӧтӧны не дзир сідз колана инфраструктура, но и парккез. Сідз, виль 12-ӧт микрорайонісь отир пондасӧ чулӧтны ассиныс прос каднысӧ дендропаркын. Когда рассмотрели весь микрорайон, значит, здесь есть приемная вышка, которая имеет свою санитарно-защитную зону. Поэтому было принято решение разбить вот дендропарк в районе вот этой вышки. Выделено 4 гектара. Началась посадка деревьев, значит, разных пород. Это те, что произрастает у нас, в других районах. Эта года карлӧн бюджет сетӧ быдмассэз босьтӧм вылӧ 40 тысяча руб. Унажыксӧ садитӧны велӧтчиссез да студенттэз. Виль пуоккез таво арнас содасӧ и Кривощёков нима паркын, кӧдаись эшӧ тулысын дзимлялісӧ важжесӧ. Будут посажены редкие деревья. Это лиственница, это кедр будет посажен, ну и какие-то лиственные деревья, типа липы, может быть, березы. Кудымкарын, кытӧн абу некытшӧм ыджыт производство, традиционнӧя видзсьӧ благоприятнӧй экологическӧй обстановка. Татӧн уна пуэз, сӧстӧм ру да ва. Питьевая вода у нас просто отличная, она у нас идет из артезианских скважин. То, что вода открытых водоемов, это наш пруд городской, прекрасный, и наши реки. Значит, анализы в этом году уже взяты. А вода отвечает всем требованиям санитарных норм и правил, поэтому можно купаться, отдыхать, загорать в свое удовольствие. И медбы этадз и кольччис, карын нуӧтсьӧ паськыт удж. Темакӧт йитӧм мероприятиеэз нуӧтсьӧны челядь сад дырсянь. Уна йӧз пуктӧны вын сы понда, медбы керны карнымӧс сӧстӧмжыкӧн. Мне бы хотелось поздравить всех своих коллег-экологов, специалистов природоохранных органов с этим праздником, пожелать им здоровья, профессиональных успехов. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, Вести, Кудымкар.